Seni buga lúmagiñe líburu to lánina agumesehani. Waba, lídangiñe labürühan Pábulu houn Filipu, uganu buiti, aba warihanu lídangiñe líburu Sandu Lukasi. Dan lánina kutagua wagua, ka hamuga uganu labuseerubei Bungiu líchugun woun lídangiñe ǘrüwa alihani le, le hóungua katei, furumiñeti aban le, sun lubéi wadügüni sun katei. Adüga waméi wügüri wenege, wenege liña Bungiu, hadan wügüri, wügüri Bungiu ha. Así que aban Bungiu, pero ǘrüwa gürigia. Úguchili, Irahü luma Áhari, aban, hengua hama, adüga waméi wügüri, wadügübei tia kei wenege, wenege bun. Aba hadügüni, hadügüni kei henege. Ábati nálügüdagun núniwa, ka san lenegebei Bungiu? Lun hamuga chumagü nan, lun hamuga mégeirun nan, nenege hamuga mégeirun lenegebei Bungiu. Pero mama chumagü nuguya, mama chini nuguya, mama mégeirun nuguya, Garifuna nuguya. Kabati nariñaga? Garifuna lan ladügüni Bungiu, kei Garifuna lan Bungiu wadan wagía Garifuna. Siñati lubeiti wasaminarun, wau, mama lan Garifuna Bungiu. Garifuna meme Bungiu meme, íñugüdaali lungua lun Garifuna lan. Ánheinti kabati, wau, nuguya ba lubéi adisedagüdei nuéi, anihein halíbuñein, ligía furumiñeti ñǘbinti nun lunyei lan, lunyei kei nuguya. Meme mati, dise lan Bungiu nuéi, mosu nariñagun, anihein Bungiu numa, ladüga le, íchaaguaali lúniwa, ítara lan kei nuguya. Ñéingiñeti, mama adügagü lumutiwa kei ligía. Aba ladügüniwa, ligía aba líchugun saragu abiniruni woun. Lariñaga: Chagu humá, gibe humá, gibe lan wagía. Ítara liña ti, dan muati wasaminarun, hüchadiwa lan, dan muati wariñagun, aha, hüchadiwa lan, ladüga gibe wasaminarun. Mama hamuga luagu gibe hamá wasaanigu, lun wewe hüchadiwa lan, ladüga gibe hubéirügüti laganagun wanasi. Ladüga aliña ladügüña gibe bei néchani nadügün. Ísurime néchani le nadügübei, nánime, ni néchani sun ha. Ka néchani? Lau aban ligaburi, layafadune buga, layaburi meme, ligaburi Bungiu. Ítara liña ti, aba líchugun saragu abiniruni woun. Sunti katei le wani, sunti idewesei le líchugubei Bungiu woun. Abiniruni le. Kei dibati weyu, luagu mabinirun lánibei lan Bungiu Garifuna, gíbetigu abiniruni le líchugubei lun. Ñéingiñeti, ka wadügübei lau sun abiniruni le? Ka san wadügübei lau sun le líchugubei woun? Kei aban néchani, buiti, derebuguti ligibugiñe Bungiu? Lariñaga houn. Ye, ani wamutiña, pero ni na lurutu. Ego me hega. Wensis. Pero bele. Buma. Ita luba. Bose buni wagua. Ita luba gie. Óudaña houn hasaani, hasaani, óudaña houn hasaani. He, ábame óudahani, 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 magumuchadunbei. Abiniruni le líchugubeiti Bungiu houn, aba buguya, wagía, wagía bani, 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 nacha wagía, buguya, wagía, wa Bungiu, lau sun le wánibei. Ani talu bugeni bani. Sun le wánibei kei Garifuna, íchugu Bungiu woun, ñeingiñe mosu óudahani, mosu wásügüragüdüni houn wasaani. Ábati wáluda: Ei, sügüda naali san le íchugubei nun lun nisaani, tun nisaani, lun gayarabei lan giñe nege me lun nisaani sügüdabeiti houn nibaña, sügüda hamá me nibaña houn nílawa? Adüga wamaali san le, o tásügürü walidan? Mégeiti wáluda woun. Ubusu adüga, lun gayarabei lan hóunabuni, álügüdahani le nun. Húniwa baba hóunabuni, mama nun. Dan le hóunabuni, húniwa baba hóunabuni me lun Bungiu sun tiga baba. Le chuba le hun, lo ya de, he de baba. Iduhe. Liha werebe. Magu beiti le. Ma aban katei, mabufumadunti Bungiu, luma buga wau lani, yeti. Luma buga le, adüga wamá ítara le, adüga wamá habu wau, mabufumadunti lau. Aba liabin, lega Filipenses, mánügüti lan lungua kei aban Bungiu le wéiriti, le yabitaña ñein. Aba lan liabin kei sebiduti, aba ladagun lungua wadan, mama lau aban wéiriguni, sino que lau liyawagu samina. Aba lasendirun lungua kei aban iñañati, lun gayarabei lan laweigu wadan. Wagía, kei Garinagu, gayarati wagía hamuga iña wamá. Pero wéiriti líchugu Bungiu woun, kei wagía, iña lan, lisaani, aligi, laguhani ya múarugu. Lun gayarabei lan, ladüga aban nechanu wéiriti lun. Ani wasaminarun luagu iña wamá, aba gebedun luagu iña. Aba wadahani múarugu, lama wadouagu lau. Mugusotu wafidagüdün wa nita. Iñati webelun, wei wamá ligibuagu Bungiu, yarafa lun Bungiu, ligibugiñe Bungiu. Ligíati lálugubewa. Ligía buga, dan le iña lan, ligía buiti lungua, lun giñe mebua wei lan. Ábati leyu lun lebelun wadan. Bungiu aba leyu, aba lebelun hadan Garinagu. Aba liabin lun Garifunabei lan. Garifuna, Garifuna. Mama lun ladügün kei Garifuna. Okay, aba ladügagun lungua Garifuna. Mama hamuga negeñu. Adügüti negeñu Garifuna. Mehuma, aba lánina lun liabin Bungiu kei negeñu Garifuna. Mama kei negeñu Garifuna. Aba liabin Bungiu lun Garifunabei lan wadan. Keiti Garifunabei lan wadan, afiñeti kei lafiñen Garifuna. Ábati liabin lun yabei lan louduni Úguchili woun, lúguchi woun. Yágila.